Bucak Gagauziyanın en büük küülerin birisi, angısı kurêr kendi istoriyasını Bucak topraklarında artık 200 yıldan zeedä. Bu istoriyanın bir özel nışanı var, çekeder o gözäl legendadan. 1791-inci yıllarda bizim dedelerimiz 28 taligaylan etişerlär Allahın yardımınnan sarı erlerä. Artık avşam karannıında insannar yorgun, ayvannar dinik, hem aaç, hem susuz. Köstekleyip ayvannarı uzaa gitmesinnär, iyerlär ne vardı da erleşerlär dinnenmää. Sabaalän ilkin denerlär, ani ayvannar görünmeerlär. Giderlär aaramaa izlerdän hem mayızlardan ayvanın. Geçmişlär koca yol. Görünmää başlêêr öküzlär, mandalar, ineklär, beygirlär, koyunnar, angısı otlarmış, angısı yatırmış çöşmelerin boyunda, eşil otçaazda. Ozaman dedelär kalêrlar bu erdä, nerası iki küüyün arası, üç çöşmä, serin tatlı sular. Küüyün biri taşlıkmış. O tarafta çöşmä boylarında, üüsekliindä düzünerlär çavdarlar. İkinci tarafında çöşmelerin düzünerlär gaydarcılar. Arası Tatar-Kıpçak, orası da Tatar-Kıpçak. Bu iki küüyün toplandıı ikinci payında 20-nci asirlerdä, ozamanadık küülär kullandı bu eski kurulmuş adları. Sora sovet vakıdında oldu bir ad Kopçak. Gagauzların halis bu erlerä erleşmesi dokumentlerä görä sayılêr 1812-nci yıl. 1816-ncı yılda insanı yazmaktan sora belli olêr, ani küüdä yaşêêr 103 gagauz aylesi. Taa 18 yıldan sora olêr onnar 182 aylä. Ama bir asirdän sora, 1919-uncu yılda, küüdä yaşêêr artık 1800 aylä. Bu arada onnarın yaşamak uurları taa hayli ilerledi. Varmış küüyün kanatlı deermenneri, kendi kayaları, oloynitsaları, lavkaları. Açılmış bank, iki taş çıkarmaa karyer. Peydalanêr küüyün kendi primariyası, jandarmeriyası, telefon postu hem gezer poşta. Hep bu yıllarda açılêr bir şkola, neredä kızlar hem çocuklar artık üürener karışık hem başarêrlar dört klas. Kıpçaklı insannar başladı anılmaa istoriya sayfalarında. Kalmadı bir tarafta onnar 1914-üncü yılda da, ilk dünnä cengin çeketmesindä. Bizim küüyün ilk koruycuları eeni memleketini, Kolev İvan Nikolaeviç, 1884-üncü yıldan duuması, 9 yıl yapmış slujba, tsarskiy slujba. Kazanêr o cenktä o üç Georgievskiy krest, Avstriyanın duşmannarını kuulayrak. İkinci Garizan Pötr Petroviç, 1897-nci yıl. Üçüncü Deleoran İvan Lazareviç, 1886-ncı. Çavdar İlya Demyanoviç, 1888-inci yılda duuması. Galatsan Semön Konstantinoviç, 1891-inci yıldan duuması. Hem taa çok adamnar, ani geeri gelmemişlär. Bilinmeer, neandä onnarın mezarları. Bir kısa bir istoriya kıpımında 20-30 yıl arasında küü geçirdi çok diişilmeklär. İki haftaya geldi sovet kuvedi. 22 yıla onnarı kooladı rumunnar. 1940-ncıdan 1945-ädän eeni kurbannar cenk beterinä. Ama en cellat, görünmäz bela beklärmiş halkı aaçlık yıllarında. Bundan sora da geler eeni umutlar. 46-ncı yılda oldu derin kış. Küüyümüzdä oldu aaçlık. Gitti o aaçlık, kaldı bizdän 1720 kişi, ani yazılı ölüm kiyatlarında. A ölä ani gömülmüş, ölä ani kaybetmiş, yollarda kar altında kalmış, onnar diil sayılı. Peru, ilk günü sentäbrinin 1947-nci yılda kalan yufkan insancık toplanêr da annaşêrlar açmaa kolhoz, neandä toplanıp işleyeceklär bilä. Biri getirer ekmecik, biri getirer tırmacak, biri getirer ne bulêr evdä, onnarı getirerlär o kolhoza topluşa. Da başlêêrlar biri-birlerinä yardım ederäk işlemää kolhoz topracıına. Sora ertesi yılın başka kolhoz olêr. O şindi bizim küüdä olêr dört kolhoz. Neredä varmış uje 1949-uncu yılda ayvancık, kuşçaaz, işlenmiş toprak. Kıpçaanın kolhozu büünkü gündä dä en büük hem kaavi bir kurum küüdä. En zor vakıtlarda pımın programasını tamannamakta kolhoz başları becerdi karşı koymaa bu belaya da korudu insanın birliktä çalışmasını Kıpçaanın zengin meralarında. Var nicä demää, ani bütün Moldovada o yalnız bir kolhoz. Bu çorbacılık tutêr büün üüsek uurda çiftçilii. Her tarafça çalışmaklar gider küüyün topraklarında. Büüderlär ekin, dikerlär tütün, işlerlär baaları hem meyvalıı. Kurtardılar hayvancılıı. Büün kolhozda var ineklär dä, domuzlar da, koyunnar da. Küü kableder yaanı da, masul da, hem ekmeklendi. Kolhozun var kendi melniţası hem pekarnesi. Hepsi bunnar büünkü büük küüyün varlıkların bir payı. На сегодняшний момент в селе проживает Büünkü gündä küüdä yaşêêr 9916 kişi, angısınnar kurêr may 10 binnik küüyü. Bizdä işleer iki liţey, üç uşak başçası, açıldı sport kompleks, kultura evi. Pek islää, ani bitki 10 yıl küüdä taa çok insan duêr, nekadar öler. Bu gösterer, ani küü yaşêêr, ilerleer, düzüler, genişleer. Ne en önemli, ani küüyün var gelecää. Küülülerimiz anılttı ana tarafını dünnenin herbir ucunda. Var da aslı, ani küü anılêr insanın üzünnän. Kıpçaa anılttılar yazıcılar da, resimcilär dä, bilimcilär dä, politikacılar da. Onnarın arasında anılmış gagauz yazıcısı Nikolay Baboglo, kimin yaratmalarında büünkü gündä terbiä ediler bizim uşaklarımız. Üüsää kalkêr ruh paalılıkları, diriler kulturamız, adetlerimiz, ilerleer dilimiz. Hep o Nikolay Baboglo hem onun kardaşı İgnat Baboglo hazırladılar gagauz dilindä üürenmäk kiyatlarını. Bunnarın arasında Petri Yalancı, jurnalist hem poet, angısının şiirlerini büün üürenerlär uşaklar şkolada. Resimcilik uurunda çalışêrlar Rodion Angelçev, Pötr Dimov. Bizim küüdän çıktılar türlü doktorlar. Onnarın arasından Dragan Födor, matematika bilgilerindä doktor, yaşêêr Amerikada. Kalioglu Tatyana, mediţina bilgilerindä doktor, yaşêêr Moskvada. Çavdar Georgiy, çiftçilik zanaatında doktor. Gaydarcı Sergey, çalışêr Rusiyada, Devlet Dumasında deputat. Ne önemli, ani onnarın ardına geler bizim gençlär, kendi bakışınnan, kendi düşünmeklerinnän, kendi çalışmasınnan. Onnarın arasında Georgiy Yalancı, jurnalist, angısı statyalarında gösterer, üzä çıkarêr, açıklêêr Gagauziyanın yaşamasını, problemalarını. Hem burada Kapuşu Viktor, türkolog, Aydınnık cümlä toplantının başı, çevirer hem yazêr din kiyatlarını. Büün bizim küüdä çalışêr iki liţey, angısından çıkêr gençlär, hazır yaşamaya, angıları katılêrlar halkımızın yaşamasına, problemalarına, kulturasına, herbir uurdan. Hem düşünerim, ani var hem olacek ta taa çok gençlär, kim brakacek bir faydalı iz bizim Kıpçaanın istoriyasında diil sade, ama Gagauziyanın da, Moldovanın da, başka devletlerin dä istoriyasında. Kıpçaanın var diil sade derin istoriyası, ama eveldän gelän tradiţiyaları hem adetleri dä. Büün dä burada adetçä geçer düünnär, konuşkalar, türlü halk yortuları. Bunnarın en büük koruyucusu kultura evin izmetçileri. Yan-yana, el-elä gideriz küüyümüzün yaşamasınnan bilä bir yoldan. Küüyümüzdä geçmeer bir yortu, ani baalı olmasın kultura zanaatçılarınnan. Primariyanın administraţiyasından göreriz büük yardım bu taraftan. Ne türlü yortu olsa, küü içindä her erdä katılmak çalışêrız. Kimi programaları deyecez ki, nicä büük orucun önündä Masleniţa, mayın çeketmesindä Hederlez, noyabrın çeketmesindä Kasım, kultura evin dışında bu yortuları geçireriz. Kimi yortuları horu olarak geçireriz, nereyä büük havezlän geler nicä gençlär, ölä dä yaşlı insannar. Bizim küüdä insannar hiç bir zaman unutmadılar yortuları, adetleri. Ne kadar da zorluklar insannar geçirmesä, unutmêêrlar evelki tradiţiyalarını. Brakmêêrlar onnar basılsınnar. Peydalandı küüdä türlü tradiţiyalar sport uurunda da. Geçer burada küüyün anılmış insannarın ya anmasına, ya da adına sport turnirleri. Olêr onnar türlü uurlarda: futbolda, voleybolda, güreşmektä, basketbolda. Anêr küü sport iliminin temelindä bulunan Nikodim Arlöguyu, Georgiy Malıçlıyı, Songrayı İvan Födoroviçi, Kapuşçu İvan Nikolaeviçi, Afgan cengindä pay alannarı hem Çernobıl avariyasının sonundan insanın koruyucularını. Nicä dä bakmasan, Kıpçak çetin tradiţiyalı bir küü, angısı becerdi eveldän kendi hristiannıını da korumaa. Klisä büük er kaplêêr küüyün hem insannarın yaşamasında. Herbir enilik, diişiklik klisä kapusundan çekeder. İnsan geler klisä, insan inanêr klisä, insan bilä kendi yaşamasını baalêêr kliseylän. Bizim küüdä rukovodstvoda, ani var, onnar da herbir büün nesä dä çekettirilä, herbir iş, onnar çekedi, iş, olêr işlär, hepsicii совместно bizim Ayos kliseylän. Klisenin istoriyası çekiler 1818-ci yıldan, nezaman o başlamış düzülmää. 1820-ci yılda açılmış. Sovet Birliin vakıdında klisä işlämedi 24 buçuk yıl. Enidän açıldı 1988-ci yılda. Ne kadar vakıt bizim küüdä var klisä, gitgidä biz göreriz, ani insan zeedeninä taa yakın olêr klisä, gelerlär. Bu sebeptän bizdä uje çeketti, beş yıl geeri biz çekettik düzmää eni klisä, angısına sıyacek taa zeedä insan. Yıl-yıldan klisä küüyün yaşamasında taa zeedä er kaplamaa başladı. Kliseyä gelän insannar zeedelendi. Peydalandı bir fikir eni klisä düzmää küüdä. 2008-ci yılda konuldu onun temel taşı. Bu büük iştä pay alêr bütün küü. Büün te bu eni klisä, ani bizdä düzüler, o düzüler insanın yardımına. İnsan sokak-sokak gelerlär işlemää, herbir insan koyêr ne kadarsa da kendi свою лепту, kendi yardımını, ani var nicä bütün ürektän sölesin, ani bän dä düzdüm, bän dä işledim te bu klisenin düzülmesindä. Bän dä düzdüm te bu klisä, ani kendi uşaklarına var ne annatsın. Klisä küüdä götürer büük üüretmäk hem terbiä etmäk işlerini gençlerin arasında. Bu üzerä düzüldü eni Pazar şkolası, neredä üürener 200 uşaktan zeedä. Klisenin izmetleri çoktan artık çıktı klisedän dışarı. То есть bizdä var çok мероприятия, ani помимо klisenin içindä, ani ne olêr, onnar olêr, ani başka мероприятиялар. Bizdä olêr День защиты детей, ani uşaklara deyni yapılêr. Bizdä olêr 23 февраля, yaz vakıdında bizdä oldu lager, ani küçük uşaklara deyni iki смены, возрастные категории, iki возрастные категории, onnara oldu burada lager. Taa çok işlär, ani uşaklar avezlän gelerlär burayı, onnarın, раз onnar gelerlär, onnarın var, kaldı onnara analarından, bobalarından, kiminsä dädularından, maallerindän, onnardan kalêr, onnar te o örnek, ani büün onnar gördülär. Kıpçakta herkezi biler, ani küüyün gelecää gençlär. Bu üzerä dä büüklär çalışêr terbiä etmää onnarın cannarında, üreklerindä büük hem derin bir sevgi ana tarafına, kendi küüyünä, angısını büün herkezi çalışêr iiliklän dünneyä anıltmaa.